Okay, thank you. Then ol i wok long stori, ol i wok long bilong ya. Okay, how mi kam insait, mi wanpela Catholic. Mi man bilong makim bros, na ol lain olsem. Na mi wanpela misinari. Okay, mi, mama bilong mi long Ratongor, yu raun Ratongor i go daun, trapela sua tu, mi save travel long Ratongor. Mama bilong mi Ratongor, na papa bilong mi Watom. So mama bilong mi, mi marit papa Watom. Okay, how mi kam ausait long church, that's a big story. But mi just katim short. Mi lusim long year 75, PNG, Papua New Guinea kisim self-government, and mi bin lusim long year na mi go to Kota Mik. Okay, mi kisim independence, 1975, mi lusim Rabaul, mi go. Mi wok wantaim BCL long Arawa. Okay, taim mi wok long Arawa, mi first time mi lukim ol man i lotu long Sunday, ah, sorry, Sarere. Mi no save lukim ol man i save lotu long Sarere, o Sabat. Mi stap long ailan, ol man, papa mama i tok, pipel i save kilim ol man, i bilong Indian, i bilong ol. So mi no save dispela Seventh-day Adventist o Sabat o Sarere, mi no bin save. First time mi kamap long Arawa na mi lukim ol man i karim Baibel na wokabaut long rot na bilas na wokabaut. Mi question, "Ai, tete Sarere, i no Sande, hau ol man i kirap na wokabaut bilas na go long rot?" Na wanpela man i whisper long mi, em ol Seven Day, ol i save lotu long Sarere. So dispela tingting i stap long mi. Stap long tingting bilong mi. Hau na mipela i lotu long Sande na ol i lotu long Sarere? But nau wanpela man yet em mipela i skul aut ya, sori, mipela i silip, wok long silip wantaim, mi save lukim, mi save lukim em. Bilas na i save go na lotu na go na save kam go, mi save lukim em. But nau wanpela taim mi askim em, "Ai, wai na yupela save go long Sarere na mipela i lotu long Sande?" Tok, nais kwesten. Bihain yu kam long rum bilong mi, wanpela taim em i tok, "Yu bai serim Sande long mi, na mi bai serim Sabat long yu." I go i go nau, em boi ya, wanpela taim tok, "No ken go long mes, mi bai mi baim sampela kaikai na mitupela dina i stap long rum bilong mi." Dat taim nau mi baim sampela tupela kaikai, kakaruk na sosis na, depending, aiskrim kuk bilong fris bilong en, na mitupela go na. After nau, long go long mes, mi go painim em long rum long en. Dispela kwesten mi askim long en, wai mipela lotu long Sande, Sabat, em i putim long wol, na wai mipela lotu long Sande? First em i tok, mipela go long rum bilong en, em i tok, i welkam mi, na em welkam mi presens long Holy Trinity, long presens wantaim mitupela long dispela taim, na em i prea, na em i givim mi na i tok, "Oke, yu nau yu toktok nau na yu tokim mi abaut long Sande. Wai na yu lotu long Sande?" Yu pulim insait long Baibel, Baibel i stap, yu kotim teks, wai na yu lotu long Sande. So, mi ya, em ya, nogat. Em ya, nogat ya. Mi jes sindaun na lukluk tasol. Toktok i go, i go, i go, i go. Nau, "Oke, yu no toktok, yu no bekim, yu no serim Sande long mi, bikos yu go lotu long Sande, yu no serim. So, mi bai mi toktok long Sabat," na i kisim ol creation. Genesis chapter 1. Kisim i kam daun, i kam, i kam, go long chapter 2, na em i tok, "Oke, yu lukim de ya. God bless the seventh day." Nem bilong church mipela lotu long en, Seventh-day Adventist Church. Mipela lotu long seventh day. Nau yu soim day where God bless the United Church. Bikos mi harim i go antap ya, em papa bilong mi gen, em misinari gen long UC gen. Oke? So mi go lotu long Catholic na UC na em go kam, mi lotu go kam, go kam, go kam. So i tok, yu soim dispela de God bless Sande na yu wok long lotu long Sande. Anyway, dispela taim mi save tru nau, yupela Baibel, o kopi, teks Sabat long Sabat, Sande, first day of the week tu yu putim insait long en, yu lotu long Sande, em ya. Eitpela teks, nainpela long Creation, na eitpela i stap long New Testament. Em i givim, wantaim wanpela Baibel. So yu kisim dispela Baibel, yu go long haus, yu better study. Em ol teks mi lainim yu pinis abaut first day yu lotu long en, na Sabat, em ol taim i putim long maket. Na wanpela buklet bilong mi i be, em i tok abaut long kwesten na ansa insait long Baibel, em i givim. Mi go long rum, mi lukim, mi go, Sela de, sela Sabat, mi lusim church, mi no save lotu, lotu, Sabat ya. Tupela de wantaim mi no lusim. Na sori, mi lusim tupela na mi no wok long lotu. Oke, mi wok long lotu, mi raun long laik bilong mi nau, for 4 years. 4 years mi raun. Wanpela Sabat moning, mi yet mi karim kar, mipela ran go daun long dis taun Bougainville, mipela ran go long Aropa Airport, mipela kapsait long kar. Accident. Sela taim, taim mipela kapsait long kar nau, tingting bilong mi kam bek. Mi save tru long Sabat, na mi raun long Sabat, mi kapsait stret. Mi sik long Arawa Federal Hospital, mi sik long hap ya 3 months. After 3 months, nau mi start go long lotu. Start go long lotu, 5th December 1980, mi bin baptize. 5th December 1980. By Pastor Alvin Jonah, em long wanpela bilong Solomon Island, pastor bilong Solomon Island, em bin baptaisim mi long Rupa Church. Rupa Church, I think. Yeah, baptize long. From that time nau, i stat crisis long Bougainville. Mi kam nau, kam long ailan. Kam long ailan, plenti stori liklik, bat mi wok long katim, katim sampela stori. Kam long ailan, mi stap, nogat lain bilong lotu wantaim long ailan. Every time, Sabat, mi save long ailan, mi save kam. Em mipela i go na, mipela i go laik long Nonga, na mipela i go lotu wantaim long liklik church. Taun long Nonga, na ol i go i go long ministry. Mi kam daun, mi save lotu wantaim ol. Pinis, avinun mi save go long ailan. Mi wokim, mi go, i go, wanpela taim nau. Elda nau, em lukim mi. Ol no save, mi save kam lotu wantaim ol, na ol i go long kesim mi. Wanpela taim nau, ol i go lans long haus bilong Dokta Wat long antap long yara. Lawan lotu ya. Na mi wokabaut long nambis i kam nau, bipo mipela save kisim buk antap long Michael Miller ya, mipela save kisim buk. Em i lukim mi wokabaut long nambis i kam nau, mi senis. Lotu pinis, rausim Sabat lo nau, na mi werim wanpela siot na mi wokabaut i kam. Em wantaim Tobia, Tobi liklik. Bai salim tupela lukim, eh, salim ai save lotu wantaim yupela, em i wokabaut long nambis i go nau, na mi sindaun long dispela diwai na. Mi wok long wetim bot long, pas long bot long mi kam kote. Em tupela i kam painim mi, em da mau wantaim Tobia liklik tupela painim mi. Ol i askim mi, kam long husat wanem? O, mi kam long ailan ya na mi save no gat lain long lotu wantaim, na mi save kam long lotu wantaim, na mi save go bek. From that time nau, em nau stori kam olsem, ol i save go antap long ailan. Na em ol save go antap nau, ol save painim antap nau, em mipela wokim. Go kam, go kam, go kam nau, independen long hap ya, na yu stap we, bipo mipela save go kam long ailan nau. Ye, wanpela bikpela miting i bin kamap long Lake Matabita District, i ranim long Lipwan. Ranim nau, mi invaitim ol man antap ya. Mi baim wanpela 200 liters dram petrol ya, long bot. Na brata bilong mi ya, mi save karim ol na mipela save go kam. Go daun taim nogut, mipela save kam slip long Nonga. Wantaim elda nau, mipela slip, mi save go daun long daunbilo long Lipwan. Na go nau, mipela stap 1 wik, wantaim dispela program daunbilo. Taim mi kisim ol man i kam daun. Go daun long Lipwan nau. Em nau ol i save tupela sapa. Na taim mipela go kam, go kam, go kam lotu, ol man antap i save tok, ol lain ya ol save pinis. Em ol lain ya, mi invaitim ol long kam. So from that time, taim mipela pinis long area, mipela go antap, mipela kirapim church antap. Mipela kirapim church. Mi tingim lain na ol Ruben, ol Manuel, dispela mipela wantaim mipela save go kam, go kam, long kirapim church antap. Oke, mi stap long papa na misinari na taim em i save. Bipo yumi save raitim pas a. Telefon na ol dispela em na olsem, Kontrasi, mi kisim wanpela pas long papa, na em i tokim mi olsem, yu kam long hia, yu painim wanpela bilong yu stap. Yu no stap wantaim mi lo ya, bikos yu join wanpela lotu. Wanpela teks i stap long Baibel long Psalms 27 verse 10 em i tok wanem, "If my father and my mother forsake me, then the Lord will take me up." Thank you.